Santabe ta ya, nggomi doho siwe, aina ngaku gaga ra ntikamu, watisi loamu mbedi bongi, watisi loamu mbako ra lowi, watisi loamu kamoci uma, watisi loamu lowi salonco uta, dan nenti cu'a ngguda. Dou siwe ma gaga ra ntika nggahi re, dou siwe ma loa katempa bongi, dou siwe ma loa mbako ra lowi, dou siwe ma loa kamoci uma, dou siwe ma loa lowi salonco uta, dan dou siwe ma loa nenti cu'a ngguda. Nahu ne'e sodi nggomi doho siwe ke, di antara nggomi doho siwe ncau re, cou ma da loa katempa bongi, cou ma da loa mbako, cou ma da loa kamoci uma, cou ma da loa lowi salonco uta, dan cou ma da loa nenti cu'a ngguda? Hanta mena japu edi menamu re. Dou siwe nggahi re harus tupa, dou siwe nggahi re harus bade di rawi. Dou siwe ka lain cuman hanya bore pupu, lain cuman hanya gincu kakala wiwi, gincu kaping wiwi, bade raho piti, dan kece HP-mu da ngala, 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 ngala. Sehingga watira uruna rahi ra ana ta kompe na ka, kece HP-mu da ngala, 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 ngala. Dari pagi sampai pagi. Au da ra maumu kece HP ka, wa'ura tando di, tando do, tando ese, tando awa, tando ta be ncau kombi tutana ka, bara sibuk na kece HP re. Au ncau di ngupamu di HP-mu ka? Nggahi si ba rahi ne, "Ma, mbako ra lowi ja, kamoci ja uma na ni, wa'ura berantakan si eda nahu re." "Ngango jara Papa ke. Mada wunga sibuk ona lai, mada wunga sibuk kece HP." Pepe apa u ede re. Kapenti opa HP ake. Ih, da tupa jara dou siwe. Dou siwe tu harus loa bade di rawi, dou dohoe, harus tupa. Harus tupa mbako ra lowi, harus tupa loa mbedi bongi, kamoci uma. Lain hanya loa kece HP-mu da ngala, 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 wa'ura kala, wa'ura pana kone HP-mu de. Komplis de ka ba rahi re, "Da bade jara urusan Papa ke lo, mada wunga online ke." Ya Allah, One, kamu tuh jangan nakal sih. Mama ini lagi sibuk kece HP, tio mantan sih. Dou siwe ma tupa ra ma gaga ra ntika nggahi re, dou siwe bune nahu ake ku. Nahu ke wancuku serba bisaku. Wancuku loaku katempa bongi, wancuku loaku mbako ra lowi, wancuku loaku ngguda ra kanggihi ra kanggama, wancuku loaku kamoci uma, pokoknya linca. Dou mone watisi nika labo nahu na rugi dunia akhirat. Podana si eli de.